Namê ho Xizir o, Xizir o, Nazir o. Namê ho Xizir o, Xizir o, Nazir o. Meqamê xo derya wo, meqamê xo derya wo. Birî ser o vezîr o, birî ser o vezîr o. Bijero sitare, feqîr û fiqarî, bijero. Ma bi xêr, nîyadoxê delalî, gelê der û cîran, şima xêr amê programê ma. Xeylê, xeylê waxt ra tepîya ma anca Yol TV de dest keme programê zonê ma. Mi şima rê di tenê meymanê qedrgiranê ardî. Ma wazenme nê 50 deqanê verê ma de şima rê qalê edetê ma, şarê ma, kulturê ma bikerîme. Hona ke mi dest programê xo nêkerdo, ez wazen di çekuyeke naye ser vacî. Nika no programê min o verên o, beno ke no programê verên de tay xete ma bibê, zonê mi nêcêro tay çîya ser. Her çî zê waştenê ma nêşero, şima gereke nê çîya îdare bikerê. Beno ke heyecana ra bo, beno ke xeşimîye ra bo. Înşallah nê programanê verê ma de ma nê çîya keme serraşt. Programê ma îndî naye ra tepîya di hefta de rê beno. Di hefta de rê Yol TV 50 deqe do ma. Elbet şima vanê 50 deqe ma rê se vano di hefta de rê. No tay kî destê ma der o. Yanî naye ra tepîya şima ke destek bidê, destek çik o, şima ke pera bidê, şima ke sponsorîye programanê nîyanîna bikerê, Yol TV kî elbet nê çîya keno zêde. Yol TV heqeten gorî kanalanê bîna tay feqîr o, perê xo çînê, coka destê ma der o. Ma ke wazenme programanê zonê ma dayna kenê zêde. Şima gerek destek bidinê çîya. Îndî seke mi va, xêrî ser heftanê verê ma de ma programê xo ebe çîyanê bîna, ebe qeyde de profesyonel dewam keme. Hona ke mi dest bi programê xo nêkerdo, çend çekuya seba xo vacî xo bide nas kerdene. Tay de şima estê mi nas kenê, tay de şima estê mi nas nêkenê. Milet mi ebe namê Hesen Reqasa nas keno. Ez bi xo Gimgim ra wa, Varto ra wa. 40 serrî ya, wayîrê di domanan a. Namê lacê mi Vereşan o, namê çêna mi kî Şîlî ya. 40 serre der a mi va, 30 serr o Almanya der a. Mi îta wendo, îta mektebe qedina, îta kî emrê xo nîya dewam keme. Ju kî çiqa ke mi dest ra ame, zonê ma ser kar gurê mi dewam keno. Ez wazena nafa dest raşt de, dest çep de di tenê meymanê mi estê. Ez kilmek ra naman dîna vacî, dima ê ebe xo xo bide nas kerdene. Dest raşt de amka Fikrîya esta, Gimgim ra, dest çep de amka Zurîya, kila Zurîya. Aynî waxt ma min a, kes de xerîb nîya. De ma dest programê xo bikeme, amka Fikrîya. Ebe çend çekuya xo bide nas kerdene, xêrê xo. Çend serrî ya ti kot ama dinya, kot bîya pîl, çi waxt ama Almanya? Ez kî va ma bi xêr dî. Ha, xeyrlî bo. Heq to pê û par kero. Cano wes bido sima gêncan. Lewna to dest ra. Heq razî bo. Ez kî Xinis ra esas. Doğum yerî mi Başko ya. Başko ya, her çîyo ke mi sêr keno, selamê mi kulne ra esto. Ha, ez tabî, uca ra kî ama Varto. Çê ma ra vanê Çê Çarekizî. Ya, Çê Çarekizî. He. Ses domanê mi estî. Kokimê mi ona wes o. Îşte. Ya. Ti vacî nika qaytê ma keno, kokimê to? Ma wele nîso, xo rê qayt keno zan. Nêkeno. Qayt nêkeno zan. Heq razî bo. Ha. Destê çep de, dayê, ebe çend çekuya to xo bide nas kerdene. Wa şar to nas bikero. Baw, kulî cemat rê, însanan rê selam mi esto. Program to teze kî xêrlî bone. Heq razî bo. Heq lewna to dest ra. Açiq kerone. Allah Allah. Zaf însanan rê, tum însanan rê selam mi esto. Pîla lewnan dest ra. Ez Reqasa ra, domana Reqasa, reyna kî zerrê Reqasa de bîya 65 serre. Îşte ma û pîyê xo mi kerdo vîndî, birayê mi çikirê estê. Dewa mi kulîk birayê min a. Îşte ewlad zê sima est, ses domanî mi estê. Di çênekî, çar layikî. Ju çêneka mi Tirkîya der a, ê bîn kulî hîtarê. Ez kî bîya emeklî, sonane ses asmî mînen reyna yena. Şeş asmî so reyna, tornê mi estê. Domanê mi îtarê, rehet nêken uza. Uza kî yanî çê mi esto, bonê mi esto, her çî ayar kero ama deyax nêkemî, êmî şoymî xo rê. A, ma kî îşte nîya, Reqase rê zaf zaf selamê mi esto. Ma bimrîme anca wela Reqasa ma kerem. Ma uza wetenê ma o, ma xo vera nêkemî. Cayê bav kala o. Cayê bav kala o. Nika nîyadoxê delalî, ez wazena ke ewro ma şime dewrê verî, ma ewro tayê qalê veyvitîya verî bikeme. Ma vanbê veyvitîye, tay ca de van veyvênîye, veyvênîya verî, veyvitîya verî senêne bîye, veyvitîya ewroyî senên a, heqeten ferqê esta, çin a, çi degiş bîyo, ma nê çîya ser qese bikeme. Seba daye ra mi xo rê çend pers nivîsnê, çike ame aqilê mi ez pers kena, wa meymanê mi kî cewab bidirî ci. Ez wazena dest raşt ra dest ci kerî. Amkê, ti çend serr bîya şîya merdê? 15 xelesnî de, asmî gureta 16îne. 15 bîya. Ha. O waxt çênê ê sera de şîyêne merdê, ya kî ti rew şîya, ya kî ti herê şîya? Ma de çênê zaf ênî rewik nîşînî, rew herîk nîbînî. Yanî 20 çok nadir. Ha, 20 şenik bî. Zaf senik bî. Dormê 15, 16, o çax şînî. 15, 16 şîme. Ha, ma. Tabî ez Xinis ra arda Varto. Heya. Varto de 15 gul bîme. Yanî 15 pîyay bîme zerre de. Heya. Di veyvî mi ra pîl bî, vistîrîya mi bîye. Hîrê vistewrê mi, di vistewrê mi bî. Jû kî vistewrê min o pîl, yanî pîyê ma. O bî galik. Kulî pîya çend hebî çê de? 15. 15 pîyay bî. Pîyay bî. Şima çê de. Jû çim bî, çend çim bî bonê şima? Bonê ma sixlet bî, rind bî. Bonê ma rindek bî. Vistewrê mi bi xo hosta bî o. E, bi xo hosta bî. E, bi xo hosta bîyo. Zaman, xêrê dê bî. Zamanî de mêrik bon mon rindek viraştî. Heya. Ma 15 gul tede bîme. Ma ez qiza dîna kul nêbîyane, qiza veyva. Ma zewa derbaz kerdî. Yanî Şansê to bî. Zewa ma derbaz kerdî. Nê, nê, veyvî ma, yanî ma kar cumî ra pare nêkerdêne. Ma vay sodir ma vastî ra, jûya ma cil çîntêne we. Ancax jûya ma non mişte kerdêne. Aslında kar wertê xo de pare kerdî hîn. Nê, ma hîn nêvatê to nê bike, aye biker. Her kes çîyê guretêne. Her kes gorê xo çîyê. Her ro, roca Heqî ma her roj jû kod non ma mişte kerdêne. Jû kod, jû kod çik o? Jû teneke. Jû teneke. Jû teneke ma mişte kerdîne. Hande ke, ha, legana ma nîya girsê bîye. Ma jû her ro, her ro nêvejîyêne, ara ma nêvejîyêne. No kî gencîya mi ra, axir va gencê nikayî bizanê. Ez nayî kî vana, non nêmendêne ara. Hîn kî sixlet bî ma. Qaytê her ro ma potê, nêmendê ara. Mi non tirtêne, non tirtêne. Mi non tirtê kerdê, ma pê di fîştan, hîrê fîştan dêne xo ra. Mi kerdê orteyê fîştan, mi şêne kar kerdêne, mi nonê xo diznêne werdêne. Nika non dêne domana. Camêrda kî non werdêne, veyvî vêsan mendêne. Hatan ke ma non rêna pot. Nafa veyvî bîn zayîf bî, rengê xo şîne. Vistirîya mi. Yanî böyle değerli, yanî xirab cînî nêbî. Yanî ma ser o çi veyr kilît nêkerdêne. Ma ser o çî, yanî hîn ewk nêbî. Zor bi to nêkerd, yanî Nê, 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 nê. Ti darê weş a, hîn asê. Nê, ci ra wes an, Heq ci ra wes bo. Tabî o kadar olabilir yanî. Jû çê de may û çênekî danê pêro. Ma vajîme îna ze destê xo de, ze ewlada xo ez ardê berdê. Ha veyva, ha vistirîya mi. Vistirîya mi xêvêr dêne ma ra, xêvêr dêne. Mi şîne viran fîştê pa, mi lew nêne pa. Mi va dayê ma rê filan çî poze, dayê ma rê ron toraq serne. Ma rê ew kerdên. Çira ke ma ke vistirîya xo ra xêvêr dê, zaf ayîbê de pîl bî. Ma vajî mi ke vistirîya xo ra xêvêr dêne, cîrananê ma yê bîna veyvê xo nêverdêne leyê mi. Hew, ayîb bî. Vatêne sima, ti sona terbîya dayê cêna. Terbîya dayê cêna. Ha, na hekmet e, vatê na hekmeta pîl e, veyva filan kes, cuya bi filan kes to. Zaf, zaf ayîb bî. Dayra kî, yanî veyvî kî zaf saygilî bî, zaf, yanî nîya ma vajîme zerrê jû çêyî de 15 tenî, 15 tenî nika zerrê îtayî ke îta beno pirr da. 15 to. 15 qat cila rafê, berz ke, rone, ma vajîme, ma di zerfêt potêne. Ma, saca ma girsê bîye. Vistewrê mi sacê dênê ardbî ke saca ma nîyanênê bî. Lojîne girsê bîye. Ma zerfê de jûyê nîya gilor potêne, jûya xo kî nîya derg ma estêne ci. Ma yê 15 gulî hînî bîyêne mird. Em kî ez nika deqêna êna, ez wazena to rê heqeten jû roca de veyve bicêrê, yanî sodir şewaq ra ti vêştêne ra, peroc, hetan şan to çi kar kerdêne? Ay ser vindên, verê de ez wazen ma xo rê çî pers kerî. Nika sate bîne to va 14, 15 serrî bîya to veyve kerd. Xora ti veyva qije bîya, wexto ke ti ama xo rê di veyvî bîn bî. Nika ez ma xo ra zana ke, çunke her wext hîn nêbî. A, jûkeke bîya. Dayê, ti çend serrî bîya wexto ke to mêrde kerd? Jû ke ti, verê to veyv meyv bî, ti se veyvîtî musa? Nê, verê mi veyv çin bî, jû laj xo bî. Ti kî 13, 14 serrî bîya? Ha, ya. Ez 13 serr mi qedêna, wendêne, mektebe de bîya. Mektebe de bîya. Ya, mektebe de bîya. Şîya sinifê çarîne, ez remna. Pîyê mi ti remna? Di rey remna, ra hîrine, Dem kî di rey. Ya, milet kewt orte, cîranî va ke nêbeno, dest ra mece. Ha, ti bêzerrî bîya. Ya, pîyê mi kî va domana ma nîsan kerî, wa vindero mektebê xo biwano. Nêverda. Ez ama mektebe ra bîya, hevala ra bîya, êndî ez gureta berda, dawa viraşte. To ke mêrdî kerd, ti ke ama çê mêrdê xo, êndî hevalê mevalê to nêmend, qe çî nêmend? Nê, êndî heval nêbenê, nêverdan lê hevala. Ha, ti êndî azebtîye ra vecîya, êndî azebtîye ra vecîya, ti veyva çêyî ya, xebera ma bike. Zê ma bike, çi veyvî bîya qa. Heqeten tay, mesela, wexto ke ti roca vîrêna ke ti bîya veyve, to zantêne veyvê ti yê çi şekil a? Nê, mi nêzantêne. To çiyê nêzantê? Ma to se îdare kerdê vê vistîya xo de? Mi nê kar zant, ma vistîya xo. Beklentîyê dayê bî, nîyo? Ay vatê ti gerek nî nî çiya bîyarê ca de senê. Ma vatê na sodir vazena, non bervena. Nay meberê. Ma to vatê. E, cîrana ma vat, na sodir vazena bês tase kay ken, sima na ben se kenê? Va ez bena tez ken bêsuke ken pîl, heqeten ke ez kera bêsuke. Visturîya to vatê? Ya, heqeten ke ez kera bêsuke. Ha. Ama se kera bêsuke? Ez bîya 15 serre, mi doğum kerd, layik mi pîl bî. Evet, 15, laj to verên bî. Ya. Bî mi sade xo lawnêne, ê axuzarê torn bî, jû laj xo bî. Feqet bebeg ay kerd pîl. Mi sade lawnêne, mi nêzantêne laj mi est. To lawnêne, ay kerd pîl, heya. Mi nêzant aw piro ke, mi nêzant virana xo ke 15 serrî bîya. Heya. Eba qeyde min vistirî ayn derbas kerd, ta hetan ke merdek lê mi de bîye. Feqet tan de huzurê mi çin bî yanî. Ya raşt e. Mi veyvitê nêzantêne. Şima, yanî, cîyabîyayene çin bîye o çax, hênî yo ke? Wexto ke to merdî kerdêne, şima jû bon de mendêne, hetan ke kalê şima, vistirîya şima werte ra vêco şo, hênî yo? Cîyabîn zaf ayb bî, cayê xo çin bî, vat ma û pîyê min o, ez yaşlî yê, başlî yê, ez ca verî sur kotî. Îster so, îster vinde. Ha, yanî. Yanî ma de kî sîyene, ama yanî bir sîyene çin bî, ya merdene ya vinetene. Ya, ya. Hande bî yanî. Zaf aybê de giran bî bol. Feqet beraber xo bî, birlîgî xo bî, dilîgî xo amêne, saygî sevgî xo bî, xatirê jûbîn nêskitêne. Zanitê veyv veyvtîya xo kerdê, vistirîye vistirîna xo kerdê. Yanî o torê mêrika, o adetê xo bî. Rindîya xo bîye, jûbîna sermayîyêne, derdêne jûbînî. Jû nona oncilî bî pîya werdêne. Feqet veyvê xo rê xismeta dina kera û pê çi veyv vinetêne. Kek îna wer sofrê xo da arê ta mend werdê, nêmendî kî tamam çî bîn ya werdê ya îdare kerdêne yanî. Şikayetçî nîbîyêne xo ra. Nêvatêne ez. Yanî hê qebul kerdbî. Hê qebul kerdêne. Yanî o bî, ay o qebul kerdêne. A qismeta xo ardê ca, çi bîne bibîne. Ez wazen amika Fikriya rê heqeten tam na noqta de ay pers kerdêne. Amika mi sata bînêk va. Mesela, jü ti hona teze veyva, şima, ti hona veyvitî, heqeten hona ke şima mêrde nêkerdo, şima musêne veyvanê bîna ra, ya ez meşt bena veyve, mi ra çi beklentîyê, vistewrê mi esto, vistirîya mi esta, şima nê çî musêne verdê? Nika Hesenê, nika tabî o verendek ma vajîme aîlê nîya bellî bî. Yanî ma vajîme tay bellî aîlîk bî yanî. Ya. Ma vajî bellî aîlî, ma vajî çêneka dîna nêşînî çîya. Nêfetelîne, veyva dîna nêşîn, nêfetelîne. Yanî nîya nêşînî çê mîya, ti zana? Nêşînî çê mî. Nêşînî çê mîya, yanî yasak bî, aîle cînî xo nêverdînî çîya. Veyva, ma vaj. Çira? Ma vajîme ke ez hîn bîyam pîle. Ya. Ma vajîme çê apê mi kîşta ma de bî, mi çê dîna nêşînî. Ma nêşînê. Yanî Tersênê ya kî? Nê, hênî ma vatê, hênî musnayîme. Ma vajîme ma şîne awe, yanî ma şîne awe, ma serê xo berz nêkerdî, qaytê kes nêkerdêne yanî. Ma, veyvê ma kî bî, veyvê çê pîyê mi bî yanî, veyvê çê pîyê mi kî bî. Ya. Ez domana en qize ez ane. Ma vajî ê veyvê ma kî a dewe ra bî, yanî dewe ra bî veyvî. Veyvî nêşînê çê pîyê xo. Hanî ke bişînî kî zaf nadir dizdêne rê rê şîyêne. Hanî zaf, yanî dizdêne şîyêne. Dizdêne. Eşkere nêşîyêne. Nê eşkere, yanî her ro hînî eşkere nêşîyêne. Îmkanî çinî bî. Ti mi rê jü vajîme ke veyva şodir şewaq ra vezena ra mesela se kena? En verde se kena? Nika ez zamanê ma vajîme ke tabî ke, çê pîyê to daha ayrî yo yanî. Ya. Ti çê pîyê xo de serbest a yanî, serbest çik a? Ti kuna ra, ti nazanê xo maa xo rê kena, pîyê xo rê kena, biranê xo rê kena. Tabî kî nazê to lê dîna de vêrenî. Çêneke 15 de bizê bide başka ca yanî, yorê ucayî daha ferqind o, daha ferq o, însanê ucayî daha ferq. Ya. Ma vajîme, abê mi ame Varto dî, cêra yê ame, va ke dayê, Fikrîya Vartoyî rê nêbena va ke. Va ke nêdan Varto, va ke Varto rûyê xo nîya cênê veyvikê dîna, leçegê xo dergê tabî kî. Leçegê xo dergê, kincê xo dergê. Yanî Fikrîya nêsona ortê dîna de xo nêvezena. Ya. Tabî ez nêdêne, îşte birayê mi çê nêbî, pîyê mi ez dane. Pîyê mi kî tayê dîn tarafî ma vajîme ke ma tûy, ma vanîme îlay. Nika ê pîlanê ma yê verî ke pîra bivatê çi, ê hînî înan bîyêne, înan bîyêne. Ya. Tabî domananê dîna kî dîna ver de qesî nêkerd. Ê tabî o kultur daha farklı yo, daha yanî her çî, ortê îlla yê ti ke çixa ke miletê jubîn o, orte de yanî ferqe esta. Mi to ra va, qaytê aîle de, aîle de, jü dewe de ferqe esta. Yanî ma vajî ma nêverdayîme çîya. Ma çîyê nêdî. Mi kî domanê xo ênî musnî. Mi kî domanê xo nêverdî. Ya. Nika ez ardane, 15 gulî. Ma vajîme, ti zaf farklı ya, ti zaf farklı ya. Çinî bîn Musa, êna cayê de bîn. Daha cayê de bîn, ma vajîme ke ti nêzana, temîzê qilêrinê ti yê non wena. Ti mecbur a, ti mecbur a, ti vêsana, daha başka çare çin o. Ya. Ma vajî, ti sodir vazena ra, ma vajîme, yanî ti nişkîna hîn nazan nêkena yanî. Ma vajîme, ez vazen ra, ez van nika çayî nanîme ser, çayî simenîme. Çay çin o. Serê mi dezeno. Ya. Ez, yanî îştirî çimanê mi ra yenî. Ya, xo xo de bervena. Xo xo de berven. Rocê dawar ame zere, çê pîyê xo de ra nî, waştîyane. Pîyê mi va, Fikrîya mi ravêr so, manga dawar yanî ar ser o ewk bike. Ez şîyane ez pelesîya jü manga de, mi se kerd, mi girê nêdî. Pîyê mi ame va, soz be, çêna xo gere bidî asqa. Va ke çira ke... Manga dano asqa? Mi dano. A, to dano. Ha. Va çira ke çêna mi bêcer nêkena manga girê do. Ya. Nika ez şîya çê nê mêrka, axurê min ê, yanî axura ma kî bîya, dawarê ma bîyo, malê ma bîyo, hama ez nêkewta ci. Yanî mi nêfîşta ta. Sodir vistewrê mi hawt heşt rozî mi bîyê tamam. Vistewrê mi weş o, belkî ke gos nano serî. Hona weş o, ha. Ha, birayê axayê min o. Ya. Vistewrê ma o pîl o, sayîxê mi ci rê onca esto, lew nan dest a. Heke ma seyr keno kî, xevîr da mi ra. Vano, ur so axure. So axure tabî. Tabî ez qayt bî cînîya dî ke, ez zên ke daye ra vano. Va ke, mi ra nêvano, to ra vano. Ez vasta ra şîya se berbena. Gamîsa ra tersenane, vasîya pêro qayt gamîsa ke zaf tersenane. Axayê mi dot ra ortê dewe ra ame ke ez qarşî de şîyane axure, tekit ame, va ke ti qayt ke, va ma mi veyvî, va nêrî mi nêvînî, yanî ez to vera fîn ta. Ê saqol guret fîşta. Ma vajîme, yanî, ti tersena, vana la vistirê mi ra vana çi, vistewrê mi ra vano çi, ti qorxî, qorxî. Êndî zaman orte de geçmiş bi, ti xo dana ra ci. Çixa waxt werte ra vêrd ra hetan ke ti xo da ra ci? Ê, en az, yanî asmê, di asmî teyîn zeke yaban, yaban. Asmê di asmî. Asmê di asmî teyîn yaban a. Nika ma vajîme, ma to çêneka dewe bîya. Ma vajîme, ê însana, însana rê kî, ci ra nêrema. Ma vajî ez şîyêne mal, mal ke herî bîyamêne, ez şîyêne jû kemer ser niştê ro, mi vatê li vind nê cînî mi ra vanê çi. Hên kî tersêne ha. Ma vajî jû cîrana ma bîye, a amêne çê ma dewamlî şîyêne. Ew ke, cîna xalt Qilic namê xo çik way? Zelxan. Zelxane. Aye destê mi guret, lew na mi ra va, Fikrîya mi, bê kes to ra çîyê nêvano, ti qey tersena? Yanî însan, yanî zaf zor a, yanî hên rahat nîyo. Ama ma kulî rindek derbaz kerdî, ma Allaha çok şükür, yanî ma pîlanê xo rê, ma zerre de seke sayxilî bî, teverek ma hîn sayxilî bîme. Yanî ma tevera cîrananê xo rê, ma vera cîrananê xo, domanê xo nêguretêne. Yanî ma çixa değerê vistirîya xo, vistewrê xo, maa xo, pîyê xo zanto, ma değerê teverî kî, cîrananê xo kî zanto. Ma vajîme dewa ma de Mehemedê Xelîl ci ra vanê yanî. Şima tu sate bînî ki va, mesela şima verba vistewrê xo, vistirîya xo, şima rûyê xo, fekê xo guretêne. Tabî kî. Yanî o dewr, o çî şima de kî. Ma şima vajîme lê dîna de non mon çîyê de hênê werdêne? Yek şima cîya werdêne? Ma non nêwerdêne. Şima cîya werdêne. Ma kîrîme na veyva xo rê pîya werdêne. Veyva pîya werdêne. Cûamêrda pîya werdêne. Vistirîya mi lacanê xo de non werdêne. Ya. Ma vajîme ma tevera pîla rê, yanî ma cîrananê xo rê kî nêbîme. Mehemedê Xelîl ma vajî dewa ma de, yanî pîlê a dewe bîyo, yanî sê, a dewe kalkê dî qurmiş kerda Gedûk Axay. Ya. Ma vajîme ha domanê ma, çênek mêrde de bî, hona Mehemedê Xelîl merd, mi qe rocê tey qesî nêkerd. Tey veyvey bîya. Maya mi bîye. Eke amêne, eke o amêne, ê mi ra vatê arê ca mi. Dewamlî mi ra hê vatêne. Eke o amêne, mi fekê xo guretêne, êdî kulî bi dest îşaret kerdî. Coka însan o zaman hem sevgîyê însana zaf o, hem saygıyê însana zaf o. Ti bi xo qezenc kena, yanî ti qezenc kena. Ti çixa sayxilî bî, çixa însana ra hes bikerî, o qadar ti qezenc kena. Ya. Ma va cînî nika yê kî, ez ci ra naye vanane. Ez vanane ke ti camêrd o, ti kamî ra xuyî kena? Camêrd olarak. Mêriko ke sono tever, tever o, yanî sono tever, tever ra nêno, qezencê xo nîyano zerre, ma vajî lacê xo nêzano, çêna xo nêzano, cênika xo nêzano, o değerê ê camêrdî mezanî. Yanî mezanî, ma vajîme ke çira ke ez kî vênena, ez vana no nîya nêno. Qey na cênike ezilmiş bo? Ya. Ama mêrik sono, xebetîno, ano, her çî cênike dest der o. Cênike wena, cênike xo nas nêkena. Eke xo nas bikero, yanî rê xo ra pers kero, ez kam ane? Çira ke değerê cênike zaf o, ama a bi xo değerê xo dana waro. A hîn zên kena, aye değer ser o hayîr. Ya. A hem çevre de değerê xo dana waro, hem kî zerreyê çêyî de. Ya. Ez jû persêk, aynî persêk ma xo rê pers kerd. Nika day, sata bîne, amika Fikrîya kî va, ê dîna de hîrê veyvî bîye, tabî ferq esta, ti teyna bîya. Mesela jû roja to se verdêne ra? Şodir, şodir mesela saet çend de vêşte ra? 15 serî ya. Eke ez nêvazdêne ra, ez kewte ra, to nêvaşte ra. Ti kewte ra. Ya. Amên venga mi dêne zor, bera mi çimê xo dêne, ez vêşta ra. To ra vatê çi? Ebe namê to venga to dêne, ez vat veyve. Urze, ne, kes nêvat veyve. Ha, ebe namê to venga to dêne. Vistewrê mi bi ke çin bi ke. Tamam, ti vêştêne ra dima. Ez vêştêne ra vistewrê mi vat day urze, sar golikê xo kete, malê xo, dewarê ma zerre de mendo. Ber gawan ver. Her kes şî, ti teyna menda. Ya, ez vêştêne ra mi şîyêne aw ardêne ver çê rute de. Ez qarşî çî bîn nêbîyêne, vistrîya mi xo rê kerdêne. Yanî vistrîya to zê patronî bîne o. Ya. Aye vatê nê nîya bike to kerdêne. Bivat bîne doy bisane mi şîyêne, o gezik nêne ro şîyêne do santêne a şîyêne çî bîn. Aye ke mevatêne to çî nêkerdêne. Mi qarşî çî nêbîyêne. Faqat mal serra ke ez veyve bî, ez berda bî usar, bêçikan mi nêguret ez mal bidoysî. Ez tev hîrê hevala ra, Porsa rahmetîye, ma kulî hevalî jûbîn bîme. Allah rahmet eylesin. Amîn. Ma şêne ser mezela de çekek kay kerdê. Çekekî. Ya. To mêrde kerdo, ti 15 serrî ya, ti hona çekekî kay kena. Ez ke bişên çê pîyê xo ez şên vat erê bêr ma şîme uza cayê xo kay keme. Îna mi ra vat Cemîla çê apî, çêna Memed Axay. Vatêne çênê erê ayb o, erê meso çênê ayb o, qa têni mêrde kerdo. Er Cemîla ma se ver ma îta roşim xo rê tayê eğlenmiş bîme. Nêtawrêne. Be ez bidîyêne ayb bî. Ya, ayb bî, zaf ayb bî. Ez serrê hîn domanê bîya, bîra ma xo kerdê nêverdêne ez so çîpkî xo. Vat ti veyva meso. Dayê eke vatê. Daha doğru. Her ne kadar ki mi hênî, mi nêzanit veyvitî ama saygı bî, sevgi bî. Însan xo ra sermayêne, pîlê xo zanitêne. Ma mi amê bî o yaz. En son dergusê xo seşt serrî bî, Xizir bo, nebat dest de bî, ma mi 50 serrî rehet bî. Se kerdêne? Eke jû pîl bidêne, Memed Axa amêne ya jû sermîyan bîyamêne, a dergusa xo hînê îştê ke o por xo sipê vatêne ayb o. Dergus nê, ya, virana xo de nêkerd virana xo. Ma lê pîyanê xo de dergus xo nêguretêne, nam domanan xo nêvatêne, nam mêrdê xo nêvatêne. Nika Allah şukir, rind ke no zamanî kî nîya bî xo rê. Aqil vinderê, aqilî vinderê, merhemetlî vinderê, saygilî vinderê. No zaman daha rind o. Ma sevinmiş beyîme. Çimke ma verde tayê çî qit dîye, televîzyonê ma çin bî, radyo ma çin bî, xebera ma dinya ra çin bîye. Ma hîn derbaz kerdo. Na peynîye de îşte birayê ma wendî bî malimî, apê ma bî memurî. Se kerd, na peynîye de hîn televîzyon vejîyayî, tayê çim însana bîya. Faqat waxto ke ma berdîme, ez 13 serrî bîya, mi pay 14'îna de ez gureta berda. Tor mi nêzanitêne, ne radyo, ne telefono, ne televîzyono, ne. To hona domanî bîya. Se kerd, domanî bîya, hevalî mi, ez berda hevalîk mi ra visîyayî. Ya. Zê tirî ya yabanî çîyê pê cêna ana zerre de kêdî kena. Aynî ez bîya o hîsab. Nafak mi ne veyvitê zant, ne îmî sitîna bîyêne. Domana reqasa bîya, a taxa bîn mi nas nêkerde, hên domanî bîya yanî. Uyanixêk nîbîme o qedar yanî, çimke ma ta nîdîbî, xebera ma tayê ra çin bîye. Ma maye zantê, pî zantê, pîl zantê, qiz zantêne. Daha doğrusu veyve veyve bîye, vistirê vistirê bîye, vistewre vistewre bîye. Yanî her kes wazîfeyê de xo bî. Her kes wazîfeyê de xo bî, o wazîfeyêk amêne ca. De vinde ez to rê çî mi pers kerî. Neyam kî wexto ke vacime vistirîya to, hîna seno ke ti vistirîya xo ra weş a. Ez zana ma zê qas to weş nîya. Feqet eke vistirîye ke vacime nêheqîye bi to bikero, mêrdê to to rê wayirîye kerdêne, vatêne to çik o şima ebe cênîya mi kenê. Ya kî hîn cayê xo de vinetê, vatê ma û pî mi kî kenê, çî zaf şenik. Zaf şenik. Yanî ma vacî, ê ma rocê qe nêvato ke, yanî ma zerre de qama, olur olmaz, îlla însan. Yanî vengê xo nêvetê. Nê, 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 rocê, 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 hayat de rocê. Saygı ra nêkerdê, nê? Nê, ma saygı ra nêkerdê. O qizê kulîne bî kî vatêne wa serî îşte. Nika, nika zaf rind o. Nika ma mîk sade bîne. Nika şima vanê zaf rind o, mesela tam. Çi rind o? Nika çi rind o? Çi rind o? Nika gorî verî çi rind o, ez henî. Ma vajîme ke ez vistirîyane hênî yo. Veyve êna çê mi, ez nêvan ke ez roşî veyve mi rê non biyaro mi ver, veyve çay biyaro. Heyat de bekle nêke, wad bo tövbe. Ma verdî kerdêne. Ha, verdî vistirîyane verî kerdêne ya. Kerdê çik o? Kerd çik o, ma vajî vistirîya mi zaf rindê bî. Yanî ma heq esto, nika zaf rindê bî. Yanî ma ser o çî kilit nêkerdî. Tabî ma başka vistirî dî yanî orte de, yanî ma vajîme veyve feqîrî bî. Ya. Ew ke qeso pîs ci ra vatêne, xêvêr dêne. Nafa ma nê çî ay pîyê ma vatê ama yanî hênî ma ser o her çî ew ke nêkerdêne. Yanî cênike bile ma ez nêrusnêne çê cîranan. Qe çike nêrusnê çê cîrana bile ma adir nîyardêne. Yanî soz mîsal. Vatêne mesûr, xerîba vatêne mesûr çi yanî kesî. Eke şoro sebeno mesela, qey nêrusnenê? Qey nêrusnenê, îşte cahîl a, belkî qan kenê, belkî persê ci ra vanê çî, awa yanî başka. Qorî kerdê yanî. Tabî ki qorî kerdêne. To qorî kerdê. Qorî kerdêne. Ama ma vajîme ke nika qey vayîn mi rind o. Nika veyva mi, mi va ke çiver de bêro, ez veyva xo ra çîyê bekle nêkenanê. Çi bekle ken veyva xo ra? Çi bekle kena ra? Ez çi bekle ken veyve ra? Hucumê xo vêjo. Yanî wayirê xo vêjo. Wayirê xo vêjo. Însanê ke rocê çiverê daye kerd ya, sifrê xo rindek biyaro meydan. Hunerê cînîya sifrê însan, cînîyan o. En büyük, yanî en huner ma hînî esno, ma xo hîn dîyo. Sifre zaf önemli o. Çira ke hem ê mêrdê xo kena girs bê sifrê xo, hem kî dana çamur rê ro. Yanî ez çiqa çikote bebe, sifre zaf önemli. Çira ke mi xo hîn dîyo, planê xo ra kî hînî esno, ez daye ra kî cînîya ra naye rica ken. Ma vajîme ke aw mêrdê xo danê pêro, hînî yo? Ya. To cênika xo danê pêro. Çiverê sima danê piro, di meymanî amê. Say qe sima nêdo pêro. Leyê meymana de. Yüzü güler vinderê. Yanî memusnê teberî. Nê, sirrê şima wertê şima de. Tabî ki ê meymananê xo rindek qarşılamış kerê. Ma vajî mêrdanê xo ra hes bikerê. O mêrdê sima sevinmiş beno. Wele o çî de zor o. Ya. Îşte, îşte ez kî naye zan, coka naye van. Coka van. Ya ma vajîme ke ti kam a, ti çik a, ti cor de bi zembîle ama, ti mi ra zaf rind a. Pîyê to pîyê mi ra hewl o, nê. Ti qey, ti qey gerek mêrdê xo rindek qarşılamış nêkerî. Ti qey mêrdê xo ra hes nêkerî. Mêrdanê ma, ma kuyayîme kî, mêrdanê ma, ma ra xeverî kî do. Eke bîyêne san ma rêne amêne werê. Tabî kî. Bîyêne san say ke ne do ma ro, ne ma kuyayîme, ne tawa. Rêne ma viranê fîştê jumî ra ma amêne werê. Ma nê nikayê baw hênî, ti vanê yaylaya Arebî. To sada bîne va saygı bulmuşsun merdi. Fakat tabî ki. Ti nika ti vistirîya, ti vistirîya çend tenî veyvê to estê? Di veyvê mi estê. Di veyvê to estê. Mesela, veyvê to nika ma goş danê, nêdanê, nêzan. Ya. Ê ke nika vacime, ê ke nika îta cayê mi de roniştî bîye. Ya. Fekê xo guretî bî. Ya. Ti goş danê, cewab nêdanê. Ya. Mesela, to dîna ra vatê çi, ti dîna ra çi wazenê? Tabî ki ronişte bîyêne. Ma vajîme ke cewabê mi nêdê. Ya. Tabî Allaha çok şükür. Allaha çok şükür. Nay kî sikir kena. Çira ke ma kî hedê xo zanto. Yanî ma ne ma ci ra xêvêr do, ne kî ê ma ra xêvêr dê. Allaha çok şükür. Ya. Heqa, heqa rocê kî nêmusno ma. Xeberdayene çî de vana? Nê, nê. Vistirîya mi ra xêvêr do, ez daye ra xêvêr nêdana, ez veyve ra xêvêr nêdana. Belkî o zaman hênî bîyo. Ma va. Ti veyvanê xo ra çi wazenê? Ti qalê naye bike. Ez veyvanê xo ra, ez veyvanê xo ra naye wazenanê. Mi hona rêna na kelîma xo gêra rêna vajî. Ya. Însana, ma vajî çevreyê mêrdê xo, xo ra meceneqno we. Xo rê, xo rê biwazê. Yanî çevrê mêrdê xo, xo ra meceneqnî we. Ma vajîme ke havalê mêrdî yenî zerre, ma vajî rindek qarşılamış kerê. Çira ke mêrdî xo ra ke hes kenê. Eke mêrdî xo ra ke hes kenê. Yanî xatirê mêrdî, xatirê mêrdî xo bizanê. Emegê mêrdî xo ra hes bikerê. Yanî emegê xo değerlemiş kerê. Kes nêver ra ra nêkerdo ro. Kewser to. Ma vajîme, saygî, sevgî xo însana rê bibê, mêrdê xo rê bibo. Ez dîna ra aye bekle ke, ez başqa çîyê bekle nêkenanê. Ez ci ra nêvan ke bêrî serên buşî. Ma serê vistirîya xo şuto, çira qey meşume? Ay kurî de ma amade bîya. Şima daye rê xizmetî kerdê? Tabî ki, mi vistirîya xo kerdê axwe, mi şutêne, mi kincî, ma cilî ta fîştê ra, qeze nika yew ki çinî bî. Ma amêne, ma nafa ki pirênê daye kerdê vilê daye, fîştanê daye kerdê vilê daye. Şima kincî daye? Eya, nenîgê daye mi ci ra kerdêne. Maşallah, to nenîg bile ci ra kerdî, ha? Wellahî mi nenîgî, nenîgî vistirîya xo mi dewamli ci ra kerdî. Ma, xeylê ci ra xizmetî kerdo. Ma, ma bîya ma. Ay ki ma, ma bîya. Cayê ma şima de bîyê. E, ma mi 15 serre ma xo ca verda, ez ama lê daye bo. Şima daye ra vatê, şima vistirîya xo ra vatê dayê. Eya, vistirîya xo ra, eya, wele vistirîya xo ra. Ez hona ki son mezele ser ano wa gencanê nikayî rê. Ti va ma, ay qasê xo vistirîyê bîya. Ya. Ma vajî qayt ez sonanî mezela, son mezela daye ser, paç kenanî, van daye ez ama. Daye domana rê reca bike. Ya. Daye nîya vaze. Tepîya ez a kemere ra îmdat bekle kena. O kadar ki bir sevgi, merhamet bende var. Yani merhamet, saygı xo ra ez aye göstermiş kena. Kifş o ya, ti vistirîya xo ra weş a. Coka. Ya nika olabilir, Hesenê mi, ma vajîme ke çênê mi naye leyê mi de, ez çênanê xo kî danîme pêro. Olabilir ama senelerce kin, kudret, nêbeno, ha? A nêbena însana de. Nêbeno, ya. Însanî sevgî. Ya. Însanî saygı, mi qedayê to guretêne. Nika ki ez to ra kes nêkir, ez nênîta. Mi to ra hes kerdo, ez vana nê Hesenê mi. Çira ki ti mi ti kerda virana xo, mi ti kerda hewn, ti domanê min a. Ez coka ez ama îta. Bê kes qey nîyamêne. Demek ki no sevgî saygî ra yeno orte. Mi qedayê to guretêne. Her çî sevgî saygî wazeno. Her çî. Ma vajî qayt vana Ap Mihemed kalikê to. Taxa ma de bî. Taxa ma de. Mi rocî doman nêkerdî virana xo vera Ap Mihemedî. Mi rocî domanî Ap Mihemed hînî ser o bî, terbîyayê hînî ma de bîyo. Mi qedayê to guretî. Ma şînî Ap Mihemed hînî ser o, bê Ap Mihemedî pîyayê bînî. Ma des adim ma dûrî vinetêne. Ma anîya vinetê, a kulenga xo guretê anîya vinetêne. Ma vatêne vindî wa ê ew rûyê xo buşê şêrî, pê xo de îna qayt kerd ki ma uca rê, vat dayê bêrî. Ê şînî, ma hona şînî hînî ser. Ê şînî, hona şima şînî. Ma qedayê to guretêne. Kulî sevgî ra, kulî saygî ra. Yanî ters mers ra nê ya. Nê, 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 nê. Kulî sevgî, saygî ra. Ma vajîme ke, çira ke ma ke o saygî dînanê nênî ro, îna kî ma ra hes nêkerdêne. Ma ci rê saygî nênî ro, îna kî ma ra hes kerdêne. Zê ewladê xo, cîranê teberî ma zê ewladê xo zantêne. Ya. Ma? Ya. Kulî sevgî, ortê însana de sevgî, saygî bî, her çî daye ser o. Vistirîya xo ra kî o zaman ti hes kena, birayê mêrdê xo ra kî ti hes kena, pîyê dê ra kî ti hes kena, mi qedayê to, waa dê ra kî ti hes kena, ê sevgî, saygî kî bî. Hama ke çinî bî, sevgî, saygî to ke çinî bî, ti qey cure kes nêkena. Ya. Yanî zoraki kes kes nêdano hes kerdene. Ez wazena dîrî persek ma xo ra pers kerî. Pers ke. Derika, verdê eke qalê veyvanê bîna kerdê, mesela vatêne veyva filan kesî jû hata, ya kî cira êno no? Ya, seke tay ca de vanê xirta. Senê, vacime, senên bîye ke hîn vatêne? Senê vasifê xo bî, senê hunerê xo ke bî vatê veyva şarî nîya? Aw, o zê vatena, amka ti fikirîya, mesela, cên ke hayn saygı dên miletî, bêrvanê bîye. Zerrê çêy de îs xo kerdê, kebanîtîna xo kerdê. Kebanîye bîye. Zerrê çêy de kar xo kerdê. Serbest verdên, saygı musnêne şarî. Bişînê malî, şînê vistirîya xo vat saet ama son malî. Xebera sima bibo. Raşt mi, îzne waşt de mi? Ters ra. Tabii ki. Ya, ha, îzne waşt de. Yanî ters ra nê. Vat xebera to bibo, son filan ca. Çimke adet xo yenê, töre xo yenê. Ya. Vat dayê na saet ama, son mal, xebera to bibo. Ya. Bişên çê cîranî yahut qedrê jû bikerdê, vat dayê no îs nîya bîyo, ti vana çi? Ya. Îsê de xo bikerdê, îlayî pîlanê xo ra danis bîyêne. Îlayî pîlanê xo ra danis bîyêne. Ama nê veyvî nikayê kî xo rê sikir serbest ê, özgür ê. Ama değerlendirmiş kên, xatir xo bizanî. Ay. Biyarî ca. Lacî xo bizanî, mêrdî xo bizanî, çêna xo bizanî, emegî xo bizanî, planî xo bizanî. En basta planî xo bizanî, heqî xo zanî. Heq xêr xo bido ci, ê xo rê zanî yanî. Qezenc vatena ma nêbeno. Ya, ya. Qezenc kên, qezenc. Hên biker ê qazanmiş kenî. Vanê filan kes ra qey hes kena. Ez hes nêken. Ê bi xo xo ra hes kenî. Ay, ay. Însan bi xo xo ra hes kenî. Ay. Kes însanî hes nêkeno. Ay. Ayta ez ewro reqasa rê, Dîle rê. Dîla çêna Sahînî zaf selam mi, ez lew na çiman to ra Dîlam, Dîlam. Telefon kena vana amkî ti kê yena? Amkî qiday zana, nene, nene, nene ti kê yena vana. Çêna Şahînî, ya. Ewle çêna Sahînî zaf paç kena Dîla xo. Kulîne rê selam mi esto, reqasa kulîne rê. Tabî milet nika herhalde şima aşmê ra şonê, nîyo? Şonê dewe. Ya. Xora nî jû programan vera ma de, xora ez wazen na mesele sere vinderî. Ya. Şar ma îndî, ek biyo emekli îndî, ya, şonê şeş aşmane. Yanî qeser. Şima ki nika ra keyf kenê ki şonê uca, nîyo? Wele welato ca çi însanî yo, emegî însanî yo, însan keyf keno tabî. Çi to esto vace, ya, ame çi deqan pêna. Des deqe ma estê, ez wazena çî ra girêdî. Eka hona ma veyvê ewroy ser tam nîyameme, ez wazen dîrî persanê bîna pers kerî, hona bêrîme veyvanê ewroy ser. Tamam. Mesela çiyo ke, en çiyo rindo ke ti vistîra xo ra mesela musa çik bî, êno to vîrî? Çiyo ke ti vana. Vistîra xo ra, aîle xo ra, ma xo ra. Mesela çi musa daye ra? Çi musa? Pîlê xo, pîl musnenê ma, saygilî vinde, terbîyelî vinde, wayîrê namûsî ogit kerdê. Ya, ogit. Ti ey çiya musa? Mesela domanî be, mi kewt kar nêzantêne. Ha, kar musna to? Kar musnêne mi. Ez ama çê vistewrê xo, maya mi musnêne mi. Çimke ez zerrê jû dewe de bîya. Ya. Jû dema ra pîyê mi bîye, pîrka mi bîye yanî, öz zê ma dê bîye, cayê xo cenet bo, rama Heq piro bo. Ya. A, maa mi ca verdêne amêne kar musnêne mi. Vat mi. Nê nîya bike, nê hîn bike. Ya, vat mi qidaya to girewt, ya xo giran ti nişkena do berz dare, ez çêna xo rê do erzena dar, ti bisane. Ez anî kar to rê ken, no giran o, gücê to nêşono ci, pîrka mi zozan dayma amêne. Ya, ma rind hawt xeyr çîk musa. Ma çiyo ke ti vana, wexto ke to mêrde kerd, ti şîya çê mêrdê xo. Çiyo ke ti vana no çi ziqum bî, ez raştê ci bîya. Çiyo ke ti zaf ci ra qarîyêne çik bî? Mi, ez her çi ra qarîyêne. Mesela çî vaje? En çiyo ke ti zêde ci ra qarîyêne. Ez se berda jû ciranê ma astor ser ez kera virana xo bera zerre. Ya. Rama Heq piro bo. Namê xo Keze bîye, cînîye zaf hewle bîye. Ya. Keza rametî ez kera, berda pê pêruk, ez şîya kewta virana daye, bêrbîya min a. Ya. Mi va, amê na, no çê qey nîyanê, no çê mi bon xo no, nê qey ez arda îta. Ya. Va nê, nê, çêna mi ti arda îta, nika ên to benî. Domanî bî, aqilê mi nêbirnênê. Keze lew na mi ra bî san. Ma dê verende henî bo. Bê Keze bî san, ez ca verda tek ti şî. Êndî o bî. Ya da na, na gorê şima tabî belkî ca ca ferq esta, tay caanê bîna veyvitîye belkî hona kî esta. Tewr ez nêzana belkî. Xunus de esta. Xunus de esta. Mesela ez tam nêzana caanê bîna de senên o. Benî 20 serre, 25 serre, her çi musenê, hevalê xo vênenê, cênê. Ma filan kes de soyme, aqilê xo her çi birneno. Sonra çar roj vinen, roza poncik vanê, tamam, êndî her çi qedîyo, ma ser. To kerd, to kerd weş. Sonra çiyê ke, çiyê vaj. Ez arda ne, ti va veyve, veyve. Şikir ma Ez arda ne, zama ard çê. Zama ard çê. Kulî. Zama ap, ap. Ya, ya. Ap Memedî, ya. Ha, nika vanê veyvîya ver veyve. Nika di tenî yo. Ez nêzan ke zama kamjî yo. Amo mi dîyo, mi xo vîr ra kerdo. Dîqat û qayt jû raya dîyo, amo çê pîyê mi de. To mêrdê xo jû rey dîyo. Ya, ya. Va, nika ez qayt ke van kamjî yo. Xo xo de vana. Mi qayt ke misayîbê ma ame bî hemê mi rî, va waye bê îta lê ma de roşe. A deme mi va no misayîbê min o, no kî zama o. Zaman demek kî nîyanên bîyo a zamanê ma. Îta kî ez êndî çîyê nêva reqasa rê. Kulîne rê selamê mi esto, pîla lewnan dest a, qiza kî lewnan çima ra. Her çîyo ke ma sêr keno. Ona ponc Selamê ma ci ra vaze. Lerz meke, ona ponc deqîqe ma est, ama no çî zaf ecêb o. Ya, demek to mêrdê xo jü rey dîyo. Jü rey dîyo, ha. Ser Ra didine ki to veyve de dîyo, veyve ra tepya dîyo. Ez ser nîm waşte mendane. Ser nîm ki waşte mendane. Ser nîm. Qe nîyame, ti nêdî? Nê, nê, çîyo nêbî ki. Ayb o, ayb o. Allah Allah. Ninge sikitêne. Ayb o, çipik nêverdanê zama, ayb o. Nê, nê. Nêverdanê? Nê, nê, nê. Ju ra xo amo ez dîya nêdî o, hona ez nêwaşta çîyo nêbî. Ma vajîme ke xort dewe de bî, ma tey qesî nêkerdêne. Yanî dewe de xort bî, ma tey qesî nêkerdêne. Yanî. Rozê însanî helê meyde her çi qedîno. No dewr hetê şima de key qedîya? Ma no dewr ke kewt na dewrê pey. Hardlerz. Hard ke lerza, însan, ya. Andi însan bî serbest, ya. Şima bî vila? Yavaş yavaş, yavaş yavaş, însan pira çîtê xo nayê ro, pira bî sereqot, veyvî ke amê çît nêişt xo ser. Ma vajîme kofî xo nayê ro, kofî sere ra yê. Gelinlik day pira. Gelinlik day pira. Yanî vana, vana hardlerz bî, no milet bî vila, şî şêran. Ya, ya. Tebera adetê bîn mosa, qeydê bîn mosa, day ra tepîya cêra ya amê. Hesenê mi, qaytê 50 serre day ra raverî. Ma vajîme veyve ke Xunis ra amêne, bi asparî amêne ko ra ha. Ma vajê ma amê, biranê mi va ke ma waa xo nêdanîme bi asparî. Araba arde, ma vajê o melmeketê ma de, vatê wey law law, filan kes bi araba berda. Ma to nêdî? Eve na ewke, cîpe. Ya, ya. Yanî zor bîye yanî. Ya, cîpe bîye. Zaf çim de bîye ma. Cîpe bîye, Varto de namê wayîrê xo ki Alîxan bî. Tabî nika merdo mêrikê dî ez çin nêzan. Ê mêrikê ez arda deme o welatê ma de, yanî zaf na ewkî de girs da ha. Ma vajîme. Kamî de girs bîye. Ma tabî ki. Eke verên bî hîn ebe jîpe. Tabî ki. Ma yanî hîn qiyas bike. Êdî gorê daya, êdî çi hesab Ard bon say îştêne. Ha, êdî gorê daya hesab ke. Bon say îştê. Ya. Nika no Dursun, Dursun esto. O zî hêzîya cênî arde, o Îstanbul ame bî. Ti zî Kemal Sunalî. Ha, ya. Kerd araba arde ver çêr de, qol takmîş kerd. De kulê ama pêser, veyve amo, xo veyve kenî pîya. Xora çik xelesê ra, uca de xelesê ra. Veyve kerd pîya hermê xo, kerd hermê da, guret berde zerre. Xêlîya da kerd ya, ver çêr nîya lewik na ortê çiman ra ama. Milet kulî her kes sîla xo ser şî. Va ki ma kerd temam. Dursunî kerd. Adet nîya, tamaşe ya. Adet nîya, nê çiko va ne sayîşt, ne tayîşt. Guret şîyê ma, kes dê ra nêcêno, adet tenê nîyo. Zama hîrê roj çiya de maneno, anê, veyve say erzenê, o çî pîs bî, o çî pîs bî. Nê, o çî pîs bî, rind nêbî. No veyvê şima kulî pîya çend roj ramitê? Veyve. Hîrê roj ramitê. Hîrê rojî. Ya, hîrê, di de, çar, ya, yanî hîrê, hîrê çar rojî şima, şima de hîrê roj ramitêne. Ha, ya, govende guret. Hîrê çar rojî şima govende guret. De hîrê roj ramitê. Mesela dewa belkî sey uza mendêne. Govende guret. Sey weyene kerdêne. Roja bîne ardêne, pey uza ke Qa roj ke birnêne, rojî çêneke birnêne, çêneke waştîya. Ma vaj 10 rojî bîn benê. Bol rojî her ro ayînî kay kerdî. Ma her ro kay kerdî. Ya, keyf kerdî şima. Ma tabî ponc roj ser o kay kerdî. Xatir biwazêne, herhalde qisma qedînê. Ona, ya, xora jü deqe, hera jü di deqe. Ya, jü çî, di çî pers kerdin, o ki ere mi weş amê. Mêrdê to şewa verên de lê to der o ya ki? Nê, nê. Kê yeno lê şima? Şewa bîne yeno. A se veyvê meyman a. Tirkî de vanê gerdek gecesi. Key bî şima? Ê qapat. Ema no ki muhîm, ama gerek nayî bizanîme. Şewa verên de ez pê sî lê şima de to çi? Nê, nê, veyvê meyman a. Şîyêne, veyvê şîyêne, şîyêne meymanîye? He, veyvê meyman a. Roja didine de yena. He. Ha, roja didine. Baba, edeb erkanê ma zaf bî. Mi qeda to guret. Însan, însanî bê de xatirê kulî pîya ro selam bonê. Kulî rê kam ma sêr keno selam ma ci rê esto. Qayt kena lewna çima, sima ra mi qida, sima wayê mi, birayê mi. Her çîyo ke ma sêr keno selam ma kulî rê kî esto. Kam ke sêr keno zaf zaf selam ma esto. Ma vaj çi? Nika baw kes, ê ma zaf ma anto, ma zaf, yanî ma nîya xanim nêbîme. Tabî nê nikayênî ki sikir ke nîyanêne ama değerê xo bizanê. Ya. Ma vajî goro ke ma çilî werdî çok şükür. Çok şükür. Çira ke ma yuvaya xo vila nêkerdo, ma değerê mêrikê xo zanto, değerê aîla xo zanto. Ya ma nê nikayênî nîyo. Nê, nê nikayê nê nê, mi qedayê to girêtî. Ha, mêrikayê îşaret da. Heq to ra xatir bo. Heq to ra razî bo, serê mi. Heq şima ra razî bo. Lewna çimanê to ra. Kêf kure çima amî. Heq program ya to qesî kerd. Allah Allah. Ez wazena xatirê xo nîyadoxanê xo rê. Wazî ma dest bi, endê program ma qedîno. Ewro şima amê, lewna şima dest ra, şima rind ke amê, ma ewro mirdê xo qesî kerd. Înşallah heftanê verê ma de xêrî ser na xeşimîya ma kî vêrena, ma kayna karê xo dayîn rind keme. Tamam, qedayê to, berxanê to. Înşallah şima kî na qesîkerdena ma rê keyf guret. Di hefta rê tepîya ma verê şima der îme, anca jû çîyê de bîn, mewzûyê de bîn ser qesî keme. Xatir bi şima. Şima ser. Hetan reyna. Ha, de oğur to açik bo. Heq emrê sima derg kero. Heq sata wese bido sima. Heq Teala daha rocanê rindek. Namê xo Xizir o, hazir o, nazir o. Namê xo Xizir o, hazir o, nazir o. Meqamê xo derya wo, meqamê xo derya wo.